Bôch nga ndrêch rup i tâm mir ôp phăn mpar, jay păng nơm ba ta chật lăm kônh jri nô biăp. Jêng dŭt n'hâm ngăn i hăn păk hăn tôch tâm mir păng. Jri păng ƀư kah gĭt ma ndrei ma bri dak păng ta, gŭ ta dak yau, jri dak pach dak ner kăl e nơh tâm bri mpeh bu dŭp jêsŭ. Jri tâm mpeh dak sop. Nô ueh Kôranh Brah jri kơ bôch mpal rup, păng geh ba ueh ngăn i gâp hăn jŭ khăl păng. Phăn lĕ ndŭp ba. Pă năm lĕ ndŭp hôp ta trôm ba ta tu ching. Ta hôp pă năm ndŭp ba bôk lĕ. Nê, đi. Pă tơr ba. Tu ching. Bu phăn ya. Ngăn ya, ô, nê mê hôm plơ̆. Kuăl anh năm pơh nau chi tơ mê, bơ hôm pơkeh ngăch nê mê. Tơ lĕ dơi oi pă anh dô. Lĕ dơi oi tơ jêng sau pă hê. Bơ kăp mê nă. Ma hôm rui a tê. Dŭt kông ba, dŭt ueh nê. Păm hŏm play lĕ nê ya. Nê mâu hôm lĕ ndŭp hôm. Nê la pă năm lĕ ndŭp, mê phăn ta. Ô, lĕ ndŭp na. Pă năm mpăt ta ma nhăk nhăk. Lĕ jêng mi prăng tê tôch bơ du bơ bra, pă tâm ntŭk pă năm rê. Ô, jêng tâk ma lôk ma lôk nê. Bu phăn sreh ta tê. Sai ơ mê phăn nă. Keh nă. Ô, lah ueh lah rngôch hŏ. Ăp năm, ăp năm tê.